Rơti 'bok, bơnê. Rơti 'bok mă nơh. Rơti yă. Kơ tơ kơ đe kơtai noh. Yơ kơmăng tah. Yơ, tơ rŏng thoi. Lơ wŏng. Vâng, thưa quý vị, vào giây phút này, Hoàng Môn xin được gửi lời chào. Ban tổ chức chương trình buổi lễ thành hôn đôi chàng Sang và Văn. Xin được phép. Interview ăn sprit nhá.